Nga dei dei. Khublei phi baroh ba peit ïa kane ka channel ka jong nga, nga dap da ka jingsngewkmen ban ïohi ïa ki dur khmat ki jong phi. To all of my friends who are not speaking in Khasi or who do not understand Khasi, you don't have to. Don't worry. Be happy because I will be providing the subtitles in English. Yay! To, okay, ngin ïa leit noh sha ka video mynta. Ha kawei ka sngi katba nga dang peit ïa kine ki comments ki jong phi halor kawei na ki jingrwai kaba nga cover mynshem snem, kane. Iwei na ki paralok ki jong ngi i la kwah ban tip ïa ki chords kiba nga tem ha kane ka jingrwai lyngba ka ukulele. Bad mynta ka sngi ngan ïathuh ïa phi bad ngan pyni kumno ban tem ïa kane ka jingrwai. To, ha kane ka ukulele ki don ki fret kumba ka long ka guitar hi. Kane ka long ka fret kaba nyngkong, ka fret kaba ar, kaba lai, kaba saw bad kumta ter ter. Bad ngan pyni phi da kine ki kti ki jong nga, ka shympriahkti kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai bad kaba saw, khnang ngan suk ban batai ïa phi. Bad ha kato ka jingrwai, ka mash up kaba nga la rwai, nga la pyndonkam ïa une u capo uba ngi ju ïohi ba ki pyndonkam ha ka guitar. Bad ngan buh ïa u ha kane ka fret kaba nyngkong. Ki chords kiba donkam ha kane ka jingrwai ki long u C, u F, u G, u E minor bad u A. Tang kine san tylli ki chords, phi lah ban rwai kato ka jingrwai baroh kawei, phi lah ban tem, nga mut ban ong. To, ngan batai ïa phi khyndiat kumno ban bat ïa kine ki chords. Kaba nyngkong u long u C, bad ngin sdang ha ka fret kaba lai, kaba nyngkong, ba ar, ba lai. Ha une u fret, ine i shympriahkti ba nyngkong, ngi bat hangne. Une u dei u C. Bad u F pat de ngi sdang da ine i shympriahkti ba ar ha kane ka fret kaba ar, bad i shympriahkti ba nyngkong ha une u fret ba nyngkong. Une u dei u F sa shisien. Kumto, bad hangne haneng. Uto u dei u F. Bad u G pat u long kum u D jong ka guitar. Hynrei ngi sdang na ka fret kaba ar. Bad ine i shympriahkti ba nyngkong i don hangne. I ba ar pat i don hangne hapoh, ine ba nyngkong bad ba ar ki don ha kajuh ka fret. Bad ine i ba lai pat i don ha une u fret uba lai. Une u dei u G. Bad u E minor pat de u long kum u C jong ka guitar. U C chord jong ka guitar. Te ine i shympriahkti ba nyngkong ngi buh ha une u fret uba ar. I shympriahkti i ba ar ngi buh ha u fret uba lai. Bad i shympriahkti ba lai pat ngin buh ha une u fret uba saw. Une u dei u E minor. Bad u A minor pat de uba suk bha. Tang ha kane ka fret kaba ar phi buh ïa i shympriahkti i ba ar lane i shympriahkti ba nyngkong. Uto dei u A minor. Bad ka strumming jong kane ka jingrwai ka long down, up, up, down, up, up, down. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you're not. Shapoh, shajrong, shajrong, shapoh, shajrong, shajrong, shapoh. Ngin ïa tem lang ïa kane ka jingrwai, ngin ïa ïaid suki bha, bad phi lah ban peit ïa kane ka jingrwai bad ki chords ha ka screen ka jong phi ba nga la pyni ïa phi mo. To, okay, ngin ïa sdang. One, two, three. Here's to the one that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back. Hangne pat de ngi la poi sha ka bynta jong kawei pat ka jingrwai, 10,000 Hours. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's ten thousand hours for the rest of my life, I'm gonna love you. Ooh. Mynta pat ngi la poi sha ka bridge jong kane ka jingrwai, bad ngi hap ban tem kumne. Da u E minor. Ooh, want the good and the bad, everything in between. Ooh, gotta cure my curiosity. Hadien pat kan sa poi biang jong kawei pat de ka jingrwai, Memories, Maroon 5. Everybody hurts sometimes. Everybody hurts someday. But everything will be alright. 'Cause go and raise a glass and say, yeah. Te la poi biang pat de sha ka chorus ka jong kato ka jingrwai. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Nga kyrmen ba lyngba ine i tutorial lane i jinghikai iba rit i jong nga, in ai mynsiem ïa phi ba phin nang tem shuh shuh ïa ka ukulele ka jong phi, bad phi lah ban tem ïa kiwei kiwei pat ki jait jingrwai da kine kijuh hi ki chords. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha ban ai thumbs up, bad lada phim sngewtynnat ruh phi lah ban ai thumbs down, ym lei lei. Khnang ba nga lah ban sngewthuh ba ngan upload shuh shuh kum kine ki jait video ha ki sngi ban sa wan ne kumno. Bad nga kwah ruh ban ai khublei ïa ki nongkyrshan baroh, bad ngin sa ïashem pat ha kawei ka video kane ka taïew kaban sa wan. Take care. Have a great day. Bye bye.